کجام سوتا بھی؟ تو عارفءَ گوشدارے تو؟ ما اگہ عارف ءِ گوشدارے۔ کجام یا؟ عارف ءِ مختلف گانا گوشدارے، غزل۔ غزل کجام؟ بڑا مختلف، جیسے یہ تو کا بہت مختلف کجام ہے؟ شواز ہے، مختلف جیسے شعر استاں۔ منا وابا چمیلی اڑے لڑپینی کڑی، برو بیارے موبائلا۔ برو بیارے منی موبائل ریمیکسے سوت۔ ما وقارے اشکنا۔ ہاں، برو۔ کتی گوانی گو دادورا، ملکا چی روا دورا، منی سورا گو دے سورا۔ بس، مطلب سوت۔ السلام علیکم۔ چے حال ہے؟ چے حال ہے با؟ سوت گوشدارے؟ ہاں، گانا مانا من جتا۔ کدی بھی نہیں، گوش بھی نہ دارے؟ گوشدار۔ کیا گوشدارے؟ اور بھی گانے۔ من وا سنگر، ما وا دا۔ وہ سنگر نہیں کہ ما بوشا۔ فی الحال میرے نی روی چارے دیما۔ ما نی چارے کہ وشیں سنگر ادا کہنا کہ مارا بملی۔ جی، السلام علیکم۔ بابا تو سوت گوشدارے؟ سوت ہو۔ کیا گوشدارے؟ عارف بلوچ۔ عارف کجام سوت؟ عارف بازو شو، سوت جو ہے۔ کجام سوتے جو ترا دوست ہوئی؟ منی نام ہے شے مرید دیوانگ۔ ابھی سوت اگر من بھول نہ راستا۔ لے سر، سورے سر۔ منی نام ہے شے مرید دیوانگ، مشکان لے شیدا ہاں۔ بس، بس یار، مارا لوٹی مستقبل وشیں سنگر کہ بلوچی سنگر بہ ملیں، رندا انشاءاللہ ملاقات ہوئی، بلے کسانیں بریک کے رند۔ We'll be right back after the short break. بلوچستان میں سب سے زیادہ پڑھا جانے والا میگزین ماہنامہ وش ٹری، نیا شمارہ آ گیا ہے۔ آج ہی اپنے قریبی بک اسٹال سے طلب کریں۔ ویلکم بیک۔ ما اتکگیں نی، اے براتاں جست کنیں کہ السلام علیکم۔ ہاں، سوت گوشدارے نا؟ سوت۔ انت نا۔ چیا؟ دوست نہ بی۔ ہچ بھی، انڈیا بھی؟ انت نا۔ تو بابا؟ ما انڈیا کا۔ کجام سوتے انڈیا؟ گوشدارے؟ ہمیں لوکل فلم والی۔ یکی تو بگو، ما کجام؟ تجھے دیکھا تو یہ جانا صنم۔ السلام علیکم۔ سوت گوشدارے؟ ہاں۔ تو کیا گوشدارے زیادہ تر؟ اچھی اردو گوشدارے۔ یک سوت ہو جائے، وشی چاروکا گوشدارے، سوت۔ ہمارا سوت ہے۔ السلام علیکم۔ برات، سوت گوشدارے؟ فیض جواب جو ہستے ہیں، سدا بہار۔ سدا بہار ہے، کچھ چون سدا بہار ہے؟ تو لوگوں میں آڈینس ہے؟ ہمے واسطہ سدا بہار ہے کہ آئی جو ہے زیادہ تر ملنگ شاہی شعر گوشتہ۔ اچھا، آدمی تو کجام شعر گوشتہ؟ سب وہاں سے شعر ہے تو کم وہاں سے کی بھی آڈینس ہے تو بھائی کی بھی۔ یہ تو یلا متے مرو منا جانی عمرے گی۔ سورے سا۔ چون تو غیر نہ پبلک کی موقع ہے۔ چون تو کچو۔ ارے واہ، واہ، مرضی تئی۔ السلام علیکم بابا۔ برات، سوت گوشدارے؟ سن سب۔ ہر چیز کو عزت پیارے۔ جی نہ۔ بالکل نو کمنٹس۔ تو، چے حال ہے بابا؟ بابا سوت گوشدارے؟ ہاں۔ کیا؟ ہاں، جاڑوکا۔ جاڑوکے کجام سوتا؟ اچھا، تو نہیں تو ہر سوت یا چیز یک سوت میں وہ وشے جاڑوکا لگے۔ من چون نہ کنا، صبر من سونے چون تو نہ کس کنا۔ بولے تو کا؟ من چون نہ کنا، صبر بھی۔ بس۔ ہاں۔ اتکگیں ما اے براتانی دیوانا، ما جست کنیں کہ بھائی، السلام علیکم دیو۔ برات چے حال ہے شوئے؟ خیر، ما شو سوت گوشدارتا؟ یا۔ مارا ہر سوت بلوچی میں وتی زبان ہے پسند۔ کجام سوت؟ کوئی بھی سوت۔ شاہجان داؤد۔ شاہجان ءِ کجام؟ یا چین شتے۔ مینی والا گانا جتی ہے نا چینا۔ اینا، اینا، اینا۔ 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 تو سورے؟ اینا، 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 درد دوائے۔ بس۔ ہاں بابا، تو؟ تو ایک سوت۔ ہاں، پرانا وشی جاڑوک ہو گیا۔ میں جاڑ پہ ہاں، بسم اللہ۔ تو بابو دے۔ جاڑوکو پرانی ہے۔ ہر چیز، ہر چیز۔ بابا، تو سوت گوشدارے؟ من یار گوش نہ دارا۔ ہچ بھی نا۔ انڈیا۔ تو بابا؟ ہچ، ادا یکے ملے تا آوی لگ جائے۔ یہ پھر جست کنیں دیما۔ السلام علیکم۔ برات سوت گوشدارے؟ سوت گوشدارے؟ ہاں۔ سنگر ہے، بول گانا وا، گانا گوشدار، گانا بلوچی گانا گوشدار۔ بس کجا کیا؟ ما گوش نہ دارا سوت۔ بڑا جی گانا گانے گڑا میں گانے کے بگے گانے جی گانا گڑی بات ہے جو شما ویسے شما گاڑی والا ڈرائیور ہے؟ ہاں، ڈرائیور مردم گانا گوش نہ داری کراچی ڈرائیور مردم۔ گاڑی میں ٹیپ نہیں پہ وہ۔ اور گاڑی سے نہیں ٹیبلیٹ سے۔ اچھا۔ ہاں بیٹا۔ گانا سنتے ہو؟ ہاں۔ ڈرائیور مردم۔ ہاں۔ تو غریب ترا لچارا، مطلب آ ترا دوست دارا۔ مزو درد وتی تو دلا، لے مزو درد وتی تو دلا۔ پدا پروشا تئی دلا منی جان، پدا پروشا تئی دلا۔ کنا پورا وتی مطلبا، لے کنا پورا وتی مطلبا۔ اے سنگارا وتا چو نماشا، کنا حسنا وتی گا تماشا۔ زبردست، زبردست بھائی، میوزک بھی دپان لو، واہ، ویری گڈ، ویری گڈ۔ ما اے برات ءَ جست کنیں، سوت گوشدارے برات؟ شکر مالک۔ سوت گوشدارے؟ گانا مانا گوش نہ دارے؟ ہاں، تو برات؟ ڈرائیور مردم ایسے بھی گوش نہ دارے؟ چلو بھائی، من دیما جست کنیں۔